Tuni Zomi u le nau, a kuamah ciat Jesu min tawh khatvei a thakin a ong nopset ing. Topan thupha ong pia ta hen. Topa kammal i thalak nading pen zan a i gensa mah bangin Hebru a lian 11 a neu 6 a tang nihna a gual nihna pen hi ding hi. Tua kammal in Pasian kiangah zuan mi peuhmah in Pasian a om takpi ahihna thu le amah a zongte Pasian in thaman pia hi ci-in a up ding kisam hi. Khatvei lai, Pasian kiangah zuan mi peuhmah in Pasian a om takpi ahihna thu le amah a zongte Pasian in thaman pia hi ci-in a up ding kisam hi. Topa na kammal tungtawnin i vekpi thupha ong pia ta hen. Manglai Siangtho sungah lungsim takpi tawh Pasian a zongte pen thaman, reward, a pia hi ci. Hemlam sin thu tawh hi lo in lungsim takpi tawh Pasian i zon ngeungeu naka le Pasian in na zon ciacia, na zon zahzah, na zon zah tanvei thupha tawh, thaman tawh pel lo in ong pia hamtang hi. Zingkal khat lungsim takpi tawh thu na nget ngeungeu a le zingkal khat lungsim takpi tawh na thunget man Topan thaman thupha ong pia ding hi. Mangpau in reward cia pahtawina, lungdamna, paktatna thupha hi lai hi. Naikal khat lungsim takpi tawh zek ngeungeute Topan naikal khat lungsim takpi tawh zon thaman. Naitul naiza sem lecin na ngah zawh ngei loh ding taksa thupha ahi zokin damna thupha ahi zong pia thei hi. Tua ahih manin Late Lai Siangtho sungah David kumpipan, mundang a nitul ka om sangin nang tawh nikhat om manpha zaw a ci. Mundang a nitul ka om sangin nang tawh nikhat om hun nuam zaw e a ci bakin mundang a Topa lo tawh nitul sum na thalawh sangin nikhat Topa tawh kuhkal takin citak takin amah zong ngeungevin om lecin nitul na thalawh tang ding Topan a zing ciang a thai ciang na vaikuana pan zong pia thei lai hi. Sum le pai zong pia dingin Pasian a i milmial khat, a i nilnial khatin zong lela thungen nimnem a zato na kahkah sangin nikhat deih takin Pasian zong ngeungevin tuate zato kah lecin nitul dangka tul sawm teng sawm teng za a bei dinga zong na damzawh loh ding natna nangawn nikhat nakpi takah ama maipha zok a thu na nget na ki-ap manin Topan ong damsak thei hi. Pilna kum thum kum li, nitul i ci pen kum thum a seh nopin hi ziau hi. Kum thum sungah na ngah loh ding Pasian lo tawh kum thum sungah na ngah zawh loh ding pilna pen nikhat Pasian kiangah nakpi takin ngen lecin kum li kum nga na zona na ngah loh ding pilna nangawn Topan ong pia thei hi. Gentehna in Solomon kumpipa kumpi a kipat cilin kum 13 khawng pha pan kiu keu a lungkham lua. Mi nizahta i thukhen khen ding cih mawk pen bangci khen peuhmah ding Topa thukhen siamna pilna ong pia in a cih leh thukhen siamna pilna bek a nget hi napi a masangsia kumpi khempeuh sangin pilzawkna pia a a nungsanga kumpi ong piang lai dingte sangin zong pilzaw dingin Topan lamto pha. Thukhen siamna a nget bek hi napi pil mahmahna a nget lohpi nangawn a piak beh banah nang nong nget pilna thukhen siamna hin na galte sih nading lam ngen keite, hauh nading lam ngen keite, lungsim siangtho lungsim hoih tak tawh na mipite na khual luat manin na thukhen siam nading, a man a thu na khen nading na deihna bek tawh thu nong nget pen ong pakta lua ing ci-in Pasian lungtang tuak ahih manin hauhna lang pe ning, vangliatna lang pe ning, nong nget pilna bel pel lo ci-in ah khat a nget bebek thuap thum Topan pia hi. Tua ahih manin Pasian lungsim takpi tawh a zong ngeungeute thaman ci i Zolai Siangtho sungah. Tua zong man veve i thaman cinah ni tha thalawh tenam hi loin a zah sawm, a zah za, a zah tul tampi letsong pahtawina, reward a cih Mangpau in pahtawina thaman ong pia cih ahi hi. Pa Pasian lungtang tuak dingin amah lungsim khempeuh tawh minit 10 bekbek na zon ngeungeu le zong, amah lo tawh ni 10 na thalawh kenken sangin met zaw ding hi teh. Pasian mai-ah pilna nai lang bekbek na nget le zong, amah lo tawh kum thum bang na sin sangin pil zaw thei lai hi teh. Pasian mai-ah, Pasian nasemnu, Pasian nasempa ni khat bekbek lungsim khempeuh tawh na kia venven le Pasian lo tawh kha khat nak lah lianga na sia pheu uh sangin kha gah limci zaw, lawhcing zaw ding hi teh. Tua ahih manin Pasian kiang a zuan mi peuhmah Pasian a om takpi ahihna thu le amah a zongte Pasian in thaman pia hi ci-in a up ding kisam hi a cih bangin Pasian in na kiap zahzah, amah na zon zahzah, lungsim na piak zahzah thaman thupha ong pia hi. Nang tungah tua thupha ong luang ta hen. Amen.